Echa Akashvani Itanagar. Shola puchi 24 manulini etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. Prime Minister Narendra Modi ni ona ma Delhi mane bihung lina ba Niti Aayog che Governing Council meeting chi nagama state done Union Territory anti emama che Chief Minister alombo done Lieutenant Governor alombo mambo Niti Aayog ma che Chief Executive Officer done member alombo me imbega muda ahoga. Atika development thopu chi pua chichaga a meeting ma Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath, Himachal Pradesh Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu, Tamil Nadu Chief Minister M.K. Stalin, Madhya Pradesh Chief Minister Mohan Yadav done Chhattisgarh Chief Minister Vishnu Deo Sai laprage Chief Minister alambo me imbega muda la hoga. Atika nyime andoga maho civil imu bu thopu chi pua United Nations Security Council mane chichaga ma India ma chi UN Security Council ma ishi gaba ambassador chichiga Parvathaneni Harish me chichambega maho Pakistan elaga ne Pakistan me libacha asuhun aluba India ma ahrumiya ahetaga da lagachi. Libacha Operation Sindoor huga mane India me masegala ahrumiya ambo muguma Pakistan ma che government ajapuya nambo Pakistan police done Pakistan army ma che ajapuya nambo me mon benega dane ambassador me la oga che. Pakistan ma che civilian aircraft me abe thala puchi 23 ma che niliba India ma che adi lichiga minau dane Civil Aviation Ministry me la tega la dane Union Civil Aviation Minister Ram Mohan Naidu me ona ma Delhi mane la hoga che. Ahrumiya tao chi pua party ema ma chi MP alambo auta ahendaga kokomane JDU MP Sanjay Jha me hetane a MP alambo me Japan ma chi Tokyo antiko iga mu maho Liberal Democratic Party LDF ma chi ahrumiya rugami chi pua athusu ne cha aji tela committee ma chi heta Yasuhiro Hanashi go choga muda ahoga. Ahrumiya me echa ho India ma rumi ajiga che abui nige ikisha atia lambo bu rumi aji o shada ne delegation me baha Japanese Defense Minister Saiba Minoru Kihara done LDF ma che International Bureau Director General Shinako Tsuchiya go choga maho la bada ahoga. Shiv Sena MP Shrikant Shinde me chine a MP alambo me UAE ma che leader alambo go a thopu chi pua chichaga maho DMK MP Kanimozhi Karunanidhi me chine a MP alambo me Russia ma che International Affairs Committee ma che First Deputy Chairman Andrei Denisov go chorga muda ahoga. Siang Upper Multipurpose Project aji teo gabane survey athusu pagam banawa chi pua Siang District Pangkang Kumku atiko chime Arunachal Pradesh Government go MoU ambo atega bada ahoga. Buni Boleng atiko ne ali ambo atega meeting ma Panchayati Raj Minister Ojing Tasing, Hydropower Joint Secretary Hage Lailang, Hydropower Chief Engineer Atek Miyu, Arunachal Pradesh BJP General Secretary Nalong Mize, Pangkang atiba chi leader kani, Taba Tamut ne Baking Tali aidone Siang District machi DC P.N. Thungon me giga bada ahoga. Amaho echa project aji teo gabane survey athusu jim na ne geko atikachi imu me khoga ne survey athusu no gabane Siang machi chi thuma center machi chopaya nambo ahijim na la oga da ahoga. India me ahrumiya go hunga jima Germany me ashuga me tando prauga jida ne External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar me Berlin atiko ne Foreign Relations po chi German Council member alambo go chichaga maho lagada ahoga. Prime Minister Narendra Modi me anaya Akashvani machi Mann Ki Baat program mane nya achi au maji gai kobe atika chiga lahe nabo chahe Doordarshan ne Akashvani station ema AIR News website edo ne NewsOnAIR mobile app mane ahru tu jiga chiwada la hoga. Juna ahitoma lage Arunachal Pradesh bui prando 21 state ma khya praga da ne inu 2023-24 machi nuge bane Union Statistic to ne Program Implementation Ministry chi report azo mame yoga bada ahoga. Mizoram machi peyando 98 percent imu me zuna asa e bama ho ayando bama Kerala machi 96 percent imu me zuna asa e bada ne report azo ma yoga. Ama ho chando zuna asaga atimala ge Andhra Pradesh machi 66 percent aidone Rajasthan machi 69 percent imu me zuna asa e bada la hoga. Aya ta chika chi kisa state alambo ma Mizoram pa Nagaland machi 95 percent, Meghalaya machi 94 percent, Tripura machi 93, Manipur machi 92, Assam machi 87 percent aidone Arunachal Pradesh ne Sikkim machi 84 ta percent imu me zuna asa bada la hoga. Vote haya aro program koko mane Election Commission ne vote hamu igu amuku mobile phone akhamonde ajite hanga oda la hoga ne inu 1951 machino chi Representation of People's Act to ne inu 1961 machino chi Conduct of Election Rules achuko komane ali la tega chida la hoga. Etanichi Idu Mishmi aho ali mao dabai.